Gah sa ai lŏm ren pla bang, čang čang pran bên hmâo oanh kơi lan pê lan, lăng kơi čang gru mơ săp mai khua păn kơ. Bơni abih bang met wa. Yua anŭn mông anai kơmơi kiăng mơđung hăng tơlơi ră ruai. Lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta ñu ka ƀu thâo hluh kơ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ñu hlơi ñu jing. Yua anŭn ră anai mơnuih ană ƀôn sang tui duah tui sem mă bruă laih dơ̆ng tŭ đing tăp năng huĭ hĭ kơ tơlơi bruă mă kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih rĭm kơnung djuai mơnuih wơ̆t dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t dŏ anih dŏ kơdŏp, wơ̆t mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Ƀu khĭn lĕ lĕ tơlơi sĭt ôh. Yua hơget, yua lĕ ñu ƀu thâo ôh krăn kơ ñu hlơi ñu pô ñu jing. Yua anŭn tơlơi jing anai lĕ, tơdah ih tui duah, tui sem, met wa, ta ƀuh. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta thâo ta jing pô mơnuih tăp kơ ngơ. Tơdah ta thâo ta pô, ta hmâo rŭng, kăn huĭ lơ mơ̆. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ta. Yua anŭn mơ̆ng Yuan ñu thâo ta. Yua anŭn ñu kiaŏ tui wai, kiaŏ tui ngă sat, ñu kiăng ta lui hĭ abih bang kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ôh Yuan thâo, kơnơ̆ng pô phŭn ƀôn hơkŭm thâo mơ̆. Ñu iâu pô phŭn ƀôn hơkŭm prŏng, tơlơi ñu iâu Liên bang Liên Hợp Quốc. Tổ chức nhân quyền anai, arăng thâo kơ ta jing pô phŭn pô lŏn. Či ƀơi ñu thâo ta, ñu thâo ta lĕ jing ta pô hiăp kơ ta pô. Laih dơ̆ng ñu thâo ta hmâo phŭn lŏn ala. Anŭn anai hă anai Yuan dŏ ngă mơneč, tui duah kơsem, tui dlăng. Anŭn kâo kiăng răk brơi abih bang ană ƀôn sang ta thâo, pô pơhiăp anai lĕ mơ̆ng čar tač rơngiao mơit hăng tơlơi tlaih čun. Ñu brơi mơi răk brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo pơñen, ƀu pơklă. Anŭn ñu lĕ anai, tổ chức Đêga Cao Nguyên, tiếng Anh, Dega Montagnard, là một tổ chức dự tính dựa vào con người dân tộc thiểu số bản địa vùng đất Tây Nguyên, Việt Nam, với ý tưởng ly khai khu vực các sắc tộc thiểu số Tây Nguyên, tính một quốc gia riêng rẽ độc lập. Yua anŭn ñu lĕ anai, abih bang soh mơ̆ tơdah ta rơkâo anŭn met wa. Ta hmâo soh. Yua hơget, ta hmâo tơlơi tui, ta tui rơkâo, ta tui lĕ. Yua anŭn lu met wa ayŏng adơi ta lĕ plơi pla ta dŏ đing dŏ huĭ kơ tơlơi anai. Ƀu khĭn lĕ, ƀu khĭn pơdah đĭ ôh kơ tơlơi anai. Yua hơget, yua ñu ƀu thâo krăn ôh ñu hlơi. Yua anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang ană tring ƀôn sang, brơi ta tui duah tui sem. Hiư̆m pă Yuan ñu kiaŏ tui wai, ih dŏ pơ Mi, ñu dŏ jum ih pơ Mi mơ̆, năm plư ih pơ Mi mơ̆. Ih dŏ pơ lŏn čar Việt Nam, ñu kiaŏ mă, mă krư̆ ih. Pơ ih truh pơ Mi laih truh pơ Thái kơ̆t ñu ngă, ñu kiăng mă krư̆ ih dơ̆ng mơ̆, hmâo. Ñu kiaŏ plư ih, kiăng ih mŭt kơ ñu. Tơdah ih ƀu mŭt pơ ñu kơ̆t ñu ngă, ñu ngă mơ̆ mơneč. Ñu brơi nơ̆r tơm ia drao anai yơh. Yua anŭn anai ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta dŏ. Ƀu thâo krăn ôh tơdah rĭm čô wơ̆t kâo wơ̆t ih tar ƀar mơnuih. Khĭn pơkơdơ̆ng. Khĭn lĕ pơsit kơ bruă ta kiăng. Yua anŭn anai ta tui. Arăng thâo mă bruă brơi kơ ta. Arăng thâo brơi ta djă bruă lŏn čar ta pô. Pơ anai tơña ta pô ta pô tơña pô dih, ta pô dih năng tơlơi đaŏ. Tơña pô dih, pô dih lĕ tơlơi đaŏ, sa tơlơi đaŏ yơh. Cộng sản ñu hơ̆k mơak mai tăm. Hơget yua ih kiăng tơlơi đaŏ, ñu kra brơi sang jơnum lu djăp anih, ñu kra brơi anih lŏn djăp ngơ tơdih. Pơ ih ƀu mŭt, ñu pơgŏ. Ih ƀuh yơh. Tui ƀing mă wơ̆n, tui ƀu ren hiư̆m pă, ñu pơgŏ kiăng mŭt sang jơnum ñu. Samơ̆ ih truh pơ Thái laih truh pơ Mi, ih dŏ lĕ tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Kơ tơlơi đaŏ ta kiăng dơ̆ng met wa. Ta kiăng ly khai, ta ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh. Lu ayŏng adơi met wa plơi pla dŏ čar tač rơngiao dih, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ Việt Nam, ƀuh ta anăm lĕ ôh. Ly khai. Arăng pơdjai ta. Pơdah ta hiăp tơlơi sĭt lĕ kơ pơdjai ta. Djơ̆ mơ̆, tơlơi phiăn ta nao rơkâo lơ lŏn Hà Nội. Tơlơi phiăn ta nao mă lŏn Kur. Ñu ƀu kăl ôh. Mơ̆ng ƀơi ta tơbiă. Ta mă, ta tơña lŏn ala, plơi pla ta anŭn. Yua anŭn ñu lĕ anai, Liên Hiệp Quốc, còn gọi là Liên Hiệp Quốc, viết tắt Liên Quốc, tiếng Anh, Human Rights International, Ủy ban Nhân quyền, tổ chức nhiều chính phủ, tổ chức liên chính phủ có nhiệm vụ duy trì hòa bình và an ninh quốc tế, thúc đẩy quan hệ giữa hội nghị giữa các quốc gia, thực sự hợp tác quốc tế, làm trung tâm hòa giải các nỗ lực quốc tế và các mục tiêu chung. Ih ƀuh, abih bang bruă, Yuan ñu nao Liên Quốc mơ̆. Ta nao Liên Quốc, kơ̆t ƀơi Liên Quốc. Liên Quốc anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi tui kơ abih bang kơnung djuai mơnuih tip nao la anai. Wơ̆t tơlơi truh, tơlơi rŭng răng, ƀơi anŭn mơ̆ ră pơkra. Ƀu kơ hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta lĕ, huĭ hĭ Liên Quốc lĕ. Huĭ soh tơlơi phiăn Mi. Ta dŏ hăng kơnuk kơna Yuan, ta huĭ soh tơlơi phiăn ñu. Ta kiăng rơkâo lŏn ala ñu ƀu brơi, ñu kiăng dŏ hăng ta, ñu mă ji, mă krư̆ ta. Ta nao pơ čar tač rơngiao laih, dŏ pơ tač laih, ăt ta dŏ huĭ kơ tơ jing ta met wa. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo, wơ̆t abih bang mơnuih, yua ƀôn sang ta dŏ čang rơmang ta kiăng hmâo hiăp sa jơlan. Pơdah sa anih. Djơ̆ tui hĭ rĕ čơnăn lan, dŏ mă prăk. Anŭn anai ring ah. Anŭn čơnăn tlâo anai ñu lĕ, Liên Hiệp Quốc được thành lập vào giai đoạn cuối Thế chiến thứ hai với mục đích ngăn chặn các cuộc xung đột quy mô toàn cầu trong tương lai và duy trì thay thế cho tổ chức nhân quyền được quốc gia yêu cầu liên bang trợ giúp bất cứ quốc gia nào được đòi ly khai. Yua anŭn ta ƀuh tơluh kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu lĕ trụ sở chính phủ, các thành viên, các nước, các nhóm. Pih păng kơnung djuai brơi thâo kơ tơlơi anai hăng tơlơi gum gôp. Brơi pơdah kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ sa kơ lŏn čar tơpơngư, kơ ta pô ôh, mơ̆ng tar ƀar lŏn ala ñu hmâo. Tơm năm 21 boh lŏn čar kiăng rơkâo hăng tơlơi rơngai kơ kăl. Mơ̆ng anŭn, đối với Đảng Cộng sản, ñu ƀu kiăng ôh kơ tơlơi anai. Ñu kiăng xâm lược, xâm lăng, tui Ukraine, Ukraine, ih ƀuh mơ̆. Ukraine hăng tơlơi Nga. Leh dơ̆ng Đảng Cộng sản kiăng dŏ ƀơi lŏn tơnah Trung Quốc. Ră anih, yua Trung Quốc ñu xâm lược lŏn Tây Tạng. Việt Nam ñu xâm lược lŏn Tây Nguyên, lŏn ala Tây Nguyên ta. Yua anŭn ta ƀuh kơtum klung tơlơi anai lĕ, hăng tơlơi pơdah anai lĕ. Ta ƀu thâo ƀuh ôh, ta lĕ ta ngă ƀu djơ̆ ôh. Leh huĭ rơkâo ji. 70 thŭn, 80 thŭn laih. Ƀu hmâo pô lĕ khĭn pơdah kơnơ̆ng nao hăng tơlơi đaŏ. Pơdah anai pơdah lĕ pơdah kơnơ̆ng pô phat kơđi ti đôč čih kiăng. Pô mơnuih lŏn ala ƀu hmâo ƀuh ôh. Anŭn tơ mơi tơ lăng mĕt wa. Ta ƀuh, mơsĕ hăng tơlơi Yuan, ñu huĭ kơ Trung Quốc. Ta anai kar kaĭ ta huĭ kơ Yuan. Ih ƀuh Trung Yuan, kơnuk kơna Yuan anai, ñu huĭ mă kơ Trung Quốc. Tâo Trung Quốc yơh, ta tơl ană ƀôn sang, pơdjai kơ ană ƀôn sang ñu. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ, tâo lă ñu lĕ. Ñu ƀu lĕ ôh Trung Quốc, ih ƀuh yơh. Ta anai kar kaĭ mơ̆. Ta hil kơ Yuan, Yuan tăm ping krư̆ juă, tơ̆ juă. Ngă sat lŏm ta. Samơ̆ ta lĕ hiư̆m, mơi rơkâo tơlơi đaŏ, mơi rơkâo lŏn ala, ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn ta dŏ pơdăp, ta lĕ kơ Trung Quốc, ăt ta lĕ kơ Trung Yuan, ta mơsĕ Yuan mơ̆. Kơ ta huĭ kơ Yuan. Ta lŏn ala ta pô, hmâo pơtê ta pô, ta khŏm hiăp tơlơi tơpă yơh. Ih ngă lĕ, ih pơdah, lĕ bruă djơ̆ hơt lĕ, quốc tế ñu thâo. Pô phat kơđi ñu thâo. Mrô sa lĕ, hlâo ta kiăng hiăp tơlơi tơpă ta khŏm hmâo tơlơi gum gôp ta sa. Anăm ngă ôh tơkai gah pơ ia gah pơ čư̆. Ayŏng pơnah hlâo tơlơi tah mơnơ̆m. Tleh ană tơlơi ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi anai, danh sách quốc gia thành viên Liên Quốc. Ñu yua quốc gia thành viên Liên Quốc bao gồm 193 quốc gia có chủ quyền là thành viên của Liên Quốc và có quyết định toàn cầu. Yua anŭn dah ih tui pơdah pih păng prăk ƀing ñu năm 193. Ñu tui pơgang brơi kơ prăk kơt ih rơkâo djơ̆ hơt lĕ. Ih sa čô mơnuih ƀu djơ̆ phân biệt chủng tộc, chia rẽ đoàn kết ôh, pih păng prăk ih rơkâo ih quyền ih pô. Pih hiư̆m pă arăng pia quyền, hiư̆m pă arăng lĕ tơlơi quyền, quyền bình đẳng, quyền tự do, quyền ngôn luận, quyền hội họp. Hmâo mơ̆? Tui ră anai ană ƀôn sang ta hmâo. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta lĕ ră anai ta hmâo. Thưr. Abih bang bruă pă nao pơ tŏ, ta đăm hơngah ôh tơlơi ta kiăng. Ta đăm hơngah ôh kơ tơlơi ta ƀuh. Ta đăm pơdŏp ôh kơ bruă ta kiăng lĕ. Yua mơ̆ng hrăm ar arăng hmâo yua kơ ta ƀu dưi lĕ lĕ. Đa lu kơ hmư̆ yua kơ ngui yŏng tơi mĕt wa, khom tuôn plei pla. Đa kơ dŏ ƀơi Thái anai kơ ƀu kiăng pơdah, kơ nao pơ Mi kơ pơdah. Truh pơ Mi lĕ kơ ƀu kiăng pơdah ôh, kơn kiăng bruă ƀơi kơ pơdah, ih ƀuh yơh. Ƀuh mơ̆ng pha ria, ta tơm pluh thun ta kiăng tip. Ta ngă bruă, ta ngă bruă kơ hlơi, ngă mơnă čô hă ta ngă bruă kơ ta. Abih bang bruă ta ngă bruă kơ ta hlâo. Mơnă čô gơ̆n jai, Mi mơnŭn mơnă čô lĕ. Ñu bruă ñu dưi ngă tơ ƀơi ñu ngă. Ta čang čê dah tip tơ kơ ngă yơh. Wơ̆t djai wơ̆t tip tơ kơ pơdah yơh. Ta pơdah ƀu djơ̆ ôh tơ dŏ djă phao kơtuang, ta djă thŏk rơbŏk kiaŏ koh kiaŏ pơjing rao mơ̆. Ta hiăp tơlơi găl. Pơdơi brơi ƀu brơi, hăng rơpôl ƀôn kŭm, ñu tơlah kơđi kơ ta. Anŭn yơh. Anŭn hlâo kâo pơčeh anai lĕ kâo kiăng răk ƀiă mĕt wa yŏng tơ ƀôn sang, tơlơi Yuan anai ƀiă. Anŭn kâo ñu anai ñu lĕ, tổ chức nhân quyền Human Rights ngày mùng 3 tháng 7 2006 bằng tiếng Anh. Anŭn ñu lĕ tiếng Việt dịch ra: tiêu chí kết nạp thành viên mới vào Liên Hợp Quốc được đề ra ở khoản 4, chương 2, Hiến chương Liên Hợp Quốc, ih ƀuh yơh. Yua anŭn rĭm tơpul mơnuih arăng brơi xác nhận kơ ta, kiăng ta pơdah, kiăng ta ngă, kiăng ta nao. Ƀu ta hiư̆m pă ta. Tŭ pơdăp nanao mơ̆. Anai tơlơi anai thông tin báo chí anai lĕ anai ƀiă mơnuih, ană ƀôn sang ta lăng. Yua kơ kơ lĕ ƀiă mơnuih, ta ƀu treng sem lăng ôh. Ta kơnơ̆ng tơm anŏ huĭ đĭ hlâo. Abih bang mơnuih tơdah sa čô mơnuih ngă sang ngă hma, ñu tơm tơlơi huĭ. Ñu thâo jing pơ̆k. Huĭ, năng huĭ mơ̆. Gưt năng gưt mơ̆, tui năng tui mơ̆. Anŭn mĕt wa. Ƀu djơ̆ ôh gưt pơplĕ, gưt pơplĕ. Ƀu djơ̆ tui pơplĕ, tui pơplĕ. Tui wăl tơlơi đaŏ anŭn. Ih ƀuh kơnuk kơna ñu tơm kơ ta. Hră ƀơi ñu đŏk kơ ta, hră Rôm tăm ñu lĕ kơ ta. Ih ƀuh mơ̆. Ƀing ih hơdip khŏm tui gưt kơnuk kơna. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tui gưt kơnuk kơna, hiư̆m pă tui gưt kơnuk kơna lĕ. Tui gưt kơnuk kơna lĕ. Tui gưt, djơ̆ ta tui. Tui ƀu djơ̆ ih, kiăng kơkuh rup trah ih kơkuh mơ̆. Ih đaŏ ih đĭ lĕ brơi kơkuh rup trah ih kơkuh mơ̆. Ngă yang, ngă yang. Hiư̆m pă lĕ đaŏ anai djơ̆ mơ̆. Ta anŭn mơ̆, mơ̆ pha ria mĕt wa. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang, yŏng tơ ƀôn sang. Mơ̆ mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Dega News. Pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀơi anai tơ ƀăp plei. Bơni abih bang.